You are now ready okhutsia khulia obushi. Sasa olaba nende smoker. Sasa sawdust mukari muno. Yes. Ofunikha, omuliro nikulimo, nokhola ori, nofuura eliosi lino linyinji, eliosi yeneyo ireetakho tsinzushi ano. Noshiri khufunira ikulu iyo tawe, kho around. Tsinzishi tsimeere, eliosi lino limesianga tsinzishi, tsilekha khuba violent sana ta. Tsilakhwesia time khandi tsibe dull. Nitsiakhaba dull, nochaka khulia obushi. Elaboile ata ewe mwene okhutsira nokhupaka nitsifwa. Khandi tsilakhunyasia sana ta. Okhopa nende esimu nende olusiakho, nochaka khulia obushi sasa. Obushi bwene obo niwakharusia shino, oshiteyo shikho, tsinzushi nolanyola ori yire sana ta, olatsipangusa nende yino tsikalushe mumusinga. Tsileshe bushi tsa pure, nolera indoo khuli eyo nende shirotwa, nokhalaka obushi mundoo bulia. Nokula eshipao okalusie position yayo, inzushi yitsirire khulongakho khandi. Esie lira lianje bari Musotsi Wangusi. Ndulanga area ye Tumbeni, sublocation ye Tumbeni, location ye Chimuche. Khuruka tsinzishi ndaanza mu miaka cha 80, nishiri ata khukasi. Ndalikho nemisinga mititi, chitukha chine, nelwa ndaritayire, nembukula sasa ekasi yeneyo full time, nendosia emisinga nichitukha 11. Nekholanga ekasi yeneyo khurula indalo tsienetso mpaka na bulano. Esie mbere omwalimu, ndakhaba omwalimu mu Kabras muno, nechitsa ata Isanjiro Primary nisio wachachisia. Alafu ndakha omwaka kwa 94, 1994, ndakhatsia mu field khuli AEO wa Lugari. Niho ndakharitayira omwaka kwa 2000, nikholanga ekasi yobu AEO. Lwa ndarula yeneyo, nendira ekasi yobulimi bwe tsing'ombe, bwa matuma, bwe tsingokho nende tsinzishi. Bulano niyo ekasi yeshikholanga, ata indangu ye tsingokho tsiyo, tsie broilers tsiratukhanga tsiokhukusia mu December. Sasa niwenya okhulomba omusinga, obetsa ne tsimbao. Bare tsimbao khumusala, especially cypress, nende omusala kwosi khandi kula kwe tsifuya tsilalitsanga ko rahisi tawe, onyala khulombakho misinga. Cypress, ata mbao, onyala khulombakho khandi musinga. Niwakhalomba omusinga, tsisaisi tsilimo tsiaukhane. Khulimo omulimi yalenyanga. Niwenya omukali kwene kunyala khurusia obushi bunyinji, khandi kaladipenda khu lienya lio mulimi mwene oyo. Ne niwakhanyola tsimbao, obe ne musumari, obe ne inyundo, nochacha okhukhalaka noungasia. Esie omwene nzungasianja butswa. Ndekakho carpentry nishiri mu primary. Nzungasia tsa omusinga hasi nenombe, nendekhabe libati ndekho ikulu, kwakhakwa omusinga. Omusinga noramo ne wabakhamo esinde yino ye inzishi yino, oyo kunyala mutsisuku tsie tsinzishi tsiwuyirangamo nitsikhaba emisinga, khuli mu mwisho wo mwaka, khurula mu September nikuwa okhutukha mu January, inyala khubukula ata indalo yobashirekho elenjira, mpaka khutukha masisa kataru. Sinyala khumala masisa kataru nitsishiri khwinjiramo ta. Maana eficheyo, obuya, sifirimo, firi tayari fwetsiramo tsa obushi tawe. Kho tsilabukula oluwono lwe miesi karibu 6, kholenjeramo ochache khulia. Lakini nitsiakharumikha omusinga, nikwakharumikhakho lulala khabiri, khubukulanga emiesi 3 khuchekamo, emiesi 3 khuchekamo. Amawuwa nikali manyinji, amatsi kabawo, shimiyu shialekha, nutsiremo bwokhulia. Sasa khonyala khulia khanyene khabiri nomba khataru khumwika. Sasa tsinzushi tsiberemo, tsiendamanya tsiberemo tsia aina tsibiri. Tsiberemo tsie tsimbala khuli tsianje tsino, nende tsibula tsimbala. Tsibula tsimbala tsibere mu research, shiri khutsitemakho, ndarukakho ta. Yaani inyala khukhuluma osalire, lakini ibula olubala, omanya ori inzushi ina olubala imwalo eyo, shindu ori liwa namna hivi. Nikhutira khumubiri, iuna inana neiremo esumu, ofisi nochacha khuulira obululu. Niwiyaka orinana. Tsichallenges tsiberewo, eshimiyu shichelewesianga inzu yokhwalulana nende okhulomba obushi, shichira mauwa kabulaho. Eshimiyu shirira mauwa sikaliwo tawe. Alafu challenges yindi khandi, abasuku betsinzishi khuli moth. Kundu kwenoko kufwananga ori, kwenya khufwana ori inzishi, kwinjiranga mumusinga wetsinzishi tsili tsilombere obushi, ne kureremo khandi amabuyu kako kafwanana nende ketsinzishi. Alafu kachache khwalulana mwenomo. Ne nikulia obushi bwe tsinzishi tsialombanga, kulie nende tsinzishi tsiene, nomusinga kukwe. Niyo challenge ya khulikho ninayo. Khu area khuli yefu yino, sikhushiri khunyola bandu bokhunyasia musinga nikhurechesia okhurecha khalia ta. Nibali bana, nomba mundu wenya khutsia mushitere, nalali nende tsingubo tawe, inzishi ilamuluma, ilamukhuma. Kho yene ili nende security yeyo. Khwatsirakho hale khutsinzu tsia khumenyamo nende wa bandu bandi bembakha. Shichira nitsiakhalomba obushi bunyinji, tsinyala khulula. Tsinyala khuchaka okhulasa nitsipara tsiri mundu aletsa khunula obushi bwanje nende abana banje. Netsichache khulasa abandu. Kho sikhuretsanga khumwanda sana tawe, khandi wetsinzu tsili sana tawe. Mala okhora ilia, khukhabanga amatsi. Tsinzishi tsilomberanga obushi amatsi, tsienya amatsi manyinji. Kho lasima otsire wa tsinyala khunyola amatsi kwa urahisi, khuli khumuchera, ne norere khuli khulukongo, lasima okhabe amatsi kabetsenjewo, nikaba khumapesheni nomba khufitabo namna ile. Ekasi yetsinzishi niyo ilikho rahisi kabisa okhukhola, okhumanage, shichira shitinyu walomba omusinga, waramo ine yetsinzishi yino, sinde yetsinzishi yino. Basi, omalire ekasi yo, nokhulenjeranga nocheka abasuku be befikutere fienya okhwinjiramo okhulia, amakunguna, moths, basi, ne nolinda obushi. Miesi chitaru chiwere, utayiremo obushi, ufunishe, khandi witsire khwikhala olalinda miesi chindi chitaru. Tsishilingi tsiokhulomba omusinga, kama noli tsilingi 2000, 2500, nolachaka omusinga mulala. Ne niwenya eminyinji, olamarakho nende cholenyanga nende karibu 2500 kokhulomba omusinga mulala. Etsinzishi tsili nende amapesa ka haraka. Shichira niwakhalia obushi khuli tsilita 20. Sasa buli lita nakhuyenje karibu tsishilingi 800. Mani mumiesi 3. Khandi onyole khandi mumiesi chiakhawa 3 khandi 800. Eweather neli yimbi, basi onyala khutsia miesi 6. Kho bali nende akhakunda khanyala khuba tsieka 2 na zaidi, babekho nende ekona yabanyala khuramo omusinga, balanyola faida. Itakuwa biashara, ilaba biashara indayi khubo, balanyoleramo esabuni. Yeah. Misinga chicho niwara abundu, olenjerangayo buli khase. Hapana buli indalo tawe, lakini buli khase otsiakhoyo olola bari tsilenjiranga bulayi, tsilarulanga bulayi. Shindu shinoneshekho omusinga mulala kulemirekho, olunjisie. Ne masafu nikakwirekho ikulu, orusiekho. Basi. Ne nolenjera bari tsinzishi tsiene etso tsirekhalanga tsiriena. Injira iberewo khuli notsia angolobe, olanyola tsinzishi tsinyinji tsikhale ilwanyi womusinga. Tsikale injira ya tsinjiriramo tsilia, tsisirire, netsikhale weneyo. Basi. Yeneyo ne sign indala yokhumanya bari omusinga kuno obushi bumo, tsilateranga, tsilakholanga security, mundu aleshe khutukha khubushi bulia ta. Eyindi injira yokhumanyira ori obushi bumo, noburawo khuli angolobe nomba omuyaka nikulakhupanga, olawunya khuwulira obushi nibuwunya. Nibuwunya, olenya khulenjera, basi khandi oli nende esign khuli ye tsinzishi khushira ilia, khandi tsibetsanga tsiakhalula, tsibetsanga tsindulu. Noburayo mpaka ata wakati undi mpaka ekhulase. Basi omanya ori watsiakhachaka khundasira ano, nende sign tsindi tsino, tsielolesia tsino, obushi bumo. Niwakhamanya ori sasa bumo, either mumusinga chiosi nomilala, oletsa ingo ino, wifwale esuti ye tsinzishi yino. Niwakhefwala esuti ye tsinzishi yino, olombe smoker, oremo omuliro kuchache khusmoka. Ofwale amaputi, shichira ingubo nayo yalombwa such that omupira kuberewo nikutsire khumaputi kuli around, enzishi senyala khwinjiramo tawe. Ne khumakhono urerekho tsigloves, khandi senyala khwinjiramo ta, mipira chimu mungubo yeneyo. Noronje sasa shie musinga. Obe nende omundu wokhukhonya. Obe nende indoo indafu. Yesi afwale tsingubo. Akhonye okhuhosia etochi, akhonye okhupa esmoker irusie eliosi, nende akhonye ata nikhuli khwikula nende khusita emiliango chiene chilia nimura elubeka, khandi akhonye yeneyo. Newe ochache khulia obushi. Nolia obushi, khorusie obushi bulafu. Obushi bwenyanga hygiene indayi. Obe musafi omwene, khandi lwotsia khutira khu shiteshi obushi khupasi nibwere khusasane ne indakala ta. Weye nende brush, tsinzushi tsilia oleshe khwira ta, shichira olenya okhwenya obushi bundi mutsuli. Ne niwira tsiosi sasa, olenya okhucherewesia okhurera obushi bundi. Niwakhakhola orio, nokhalaka nende eshirotwa obulayi bwene, itsie mundoo yomo, nokalusiamo ebisala bio bie tsinzushi biongakho obushi, niwikala omuliango, notsia khumusinga kundi. Ine khuli isie ndalire lwabere mwesi kwakhawa mulala nenusu, ndarusiamo tsilita 40. Yaani mitoo mikali chino. Nikhwakhalomba obushi nibwakharulamo bwosi, khwakharusiamo amaana kene. Obushi tsa pure bwali tsilita 40. Ne niwakhetsa ninabo ingo yino, bo balanga mulusungu bari raw honey, olalomba, bandu bandi babereho nende centrifugal yokhurakho ne bwondokhana buri nobwene nibunyindukha. Lakini fwe kienyeji, obukulanga eshitambaya shiawakula shilayi shiene shilafu shie neti. Shileshe khubakhomo malesi ta. Apana khubukula eneti yokhushitanda ta. Yene eyo ilimo malesi, kalenona obushi. Basi nore khundoo, norakho obushi bwene obo, noba khushisala ikulu kwerere, nibuchaka khuronya mundoo mulia. Bularonyamo butsa obwene eshiro shiramba, ne bwenya bwabukula ata shitere shiramba, kama siku indala ne nusu, bubetsanga bwakharulamo, bwakhalekha amachicha butswa. Newe otsia khubukula obushi bubwo, bulali khusasiakhamo shindu shiosi tawe. Weyosia tsichupa tsitsio bulayi, watsipanga tsibere bulayi, noramo obushi bubwo, bwere tayari khukhukusia. Elita indala khuli awefu ano khukusianga tsishilingi 800. Eri nende abatecha barulanga, mutecha wanje arulanga lubeka lwa Bungoma, yetsanga ano tsa ne pick up, isiku yenombere obushi bwene obo, nitsili tsilita 20, nitsili tsilita 40, nabukule tsa bwosi neyamba tsishilingi khukabukhane ninaye. Bulano niwakhamala okhurusiamo obushi bubwo wakhara mutsichupa, olasikala nende amachicha kobushi bwene obo burulirenjemo. Basi, amachicha kene ako sosukunanga tawe. Olombangamo wax. Ne wax obukulanga amachicha kalia, obushi burulemo bwosi bwakhawa sasa, nora mushifuria, nora khumuliro. Niwakhara khumuliro, lwakayia kalakwa ori obusala. Nikakhakwa ori obusala, wiule. Niwakheula, ore hasi, niba eshiro shiosi, mpaka bushie nikali tsa khwifuria khwene okho. Sasa nibwakhashia, olabukula eshifuria shiene esho, okalukhasia orinana, niwaramo orune rurwo, orupao rwokhulomba eshikeyo khuli shino. Basi ne oremo. Otsishemo nibushiyiire. Basi, nore alubeka. Nibwakhaya, nibwakhanyira, olalomba eshindu khuli shino, wax. Wax yino ilakhuheresia tsishilingi. Shibulao shiolasukuna khurula mumusinga mulia ata shilala ta. Obushi bulire, amana kene nga kano kalomba wax, notsia okusie. Ne wax ibe nende tsishilingi tsinyingi okhubura ata obushi bwene. Shichira wax khuli kilo 3 tsilakhweresia zaidi ye tsishilingi 6000. Tsikilo tsa 3 rumwa tsili ano tsiri nono tsia wax tsilakhweresia tsishilingi 6000. Kho sino ilombanga findu finyinji. Isasuwangwa mu malesi fulani mu factories nibakhenya okhulomba malesi, khandi ilomba emisuma chia khulolanga nichiakha chino. Niyo ekasi ya wax eyo. Sasa emisinga chino, esie mwene nisio ulombanga. Ndakulakho chibili, lakini ndalenje khwali musukulu khwekanga carpentry. Khwachachira mu primary. Okhukhola ne nomba ebimu, endama, lakini ndakulakho mulala, ndakulakho chibili. Ne stand. Stand yino, musinga kuleshe khwikha hasi khu butoyi, kunyole obuchafu nokubole ta. Put it on a stand. Wakhara khu stand, ne nikhwakhalomba fino, fibao fyokhutira obushi. Findi fiyo. Khumusinga kundi kwa Langstroth, fyene efyo fyalombwa khuli akhachungiro kharina kasi nyinji khakhoramu, lakini niwenya sha haraka, okhola tsa orana nore nore. Khube nende emisumari, khube nende eshichungiro shino for what we call excluder. Shindu shia excluder ni kama okholomba kuno khung'ana. Balomba tsichemba tsibili. Echemba yino ya queen, lwe tsinzushi tsitsia khwinjira, tsilenjirira ano. Tsiakhenjirira ano, queen yalenjira muno. Residence ya queen nje yino. Residence ya queen yino, etsindi tsinzushi workers tsiokhulomba obushi tsinyala khubira mutsindu tsieshichungiro tsino, nitsia khulomba obushi inyuma eyo. Lakini queen ne ingali, selabira mune muno ta, kho selarera amabuyu mwene omo ta. Kho in the end, niwakhenya okhuchesa obushi bubwo, solatsia muno ta. Shichira muno namaana kalimo kokhurera tsinzushi tsimbia tsiokhurera obushi bundi. Ne olatsia tsa ino, niwakhetsa ino, nolia obushi bubwo, nocheka amaana nikasakhulakho muno orusiemo osukune, ne nikali nikashili, olalekha butswa orio, khandi ofunishe, ne luwakhamala obushi ebu, tsirachaka okhwinjira, nitsitsia okhulomba obushi bundi lubeka lwene olo. Excluder yene eyo, khwakharakho funo, khumala khufimbakho eluwaya lundi olo, kho ata queen nenyala khuchaka yachenda yetsa ikulu yino, ileshe khunyolakho bwiyangu bwosi bwokhuchitsia mumusinga kwa muchemba ya yobushi butswa tawe. Kho norusia solera abana betsinzushi tawe, shichira sibaletse ewene eyo ta, olanyola sa obushi bwenyene. Bahati mbaya ne mana ata khanyinji khandi tsiburanga, onyola bwiyangu tsibura. Ne iburire yetse eyi, yalarera eweneyo khandi irere ino. Kho nolia, olenya khurusianjamo tsa, olenjere ori nana, orusie khuli shina shinana, olenjere shicheyo shirikho. Nishilimo abana, amana, olakalusiamo butswa khukhalaka shienesho tawe. Ne shino nishilimo butswa obushi bwenyene, nisho olera khwipeshe ori nana, nokhalaka noshira otuonana, ne khandi okalusiao, shino nishilomba obushi bundi. Niyatsukana. Ata niyatsukana, oletsa muno khandi okhabemo obushi. Bulimo obushi butsa pure, obukule. Ne bulimo amana, oleshe katsirire nende lwibulo lwatsio. Very particular. Tselenya eshindu shiri straight. Ne olupawo luno luli straight lwatsia eyi and consistent. Luno lwatsia ewene eyi, luno lwatsia ewene eyi, luno lwatsia ewene eyi. Nitsitsamo tsisebeyanga butsa, olalola nitsichaka okhulonga, olatsa nitsilonda eline nitsitsia. We don't know, knowledge yeneyo tsirusianga yena tawe, nimunyolanga tsa tsilombere khuwene okho. Sometimes tsinyala khukhalakakho, lakini ni rare sana. Noramo shisala ori, tsialonda tsa eshisala. Shichira tsilenyanga eliana lirio libe munjira ili straight, ili ingololofu. Of course, the biggest we can have now. Lakini kunya khuba futi 1, futi 1 ne nusu, oburambi etsifuti 2 ne 3, namna hiyo. Okhuli esize yo omulimi yalenyanga ari arumishire. Kuno kuno khwenyanga khuri no, khunyala khunyolamo obushi etsilita 20. At one harvest, lita 20, yeah. Ifula ileshe khukwa mumusinga kwefu ta. Amba khulole ifwana. Basi. Okhurumishira libaati so that elupawo luli mukari luno luleshe khubola ta. Khandi lwalo nironya ano erabura through. Selabosia olubao luno ta. Ata niyikwakho ninditi yomuyaka, lakini eromesi. Musala kwosi kunyala khukhola, lakini noli nende cypress and pinus, chikholanga obulayi khurula misala chindi. Lakini musala kwosi ta, kulali muchifuye ta, hardwood. Muchifuye tsiralia ta. Shichira ilwanyi onyala khubakha eranji, lakini mukari solabakha eranji ta. Eranji ilasasana nobushi, olaba impure. Khube nende material kandi kakhubakhanga ano, nderekho mulolekho ita. Ine esinda khutekhanga khurula khu maana. Maana kakhurusianga mubushi, nikhwakharusiamo obushi, nikhulomba shindu shino. Shilombangakho, shilatsia khulomba emisuma, miresi fulani, mubesasi eno, kwokhutira, and so on. So, nikhwakhenya khuri inzushi yinjire bulali stress, khulatsia khubakha khune khulia esindu eyo. Abaana aba muliango hano. Khandi itsa mukari muno. Depends khu season. Season iberewo khuli mushimiyu. Mwesi kwa September kuno, eshimiyu shiachakakho nikhutsia khuwa September, October, November, December nende mu January, nomwo tsinzushi tsi mostly tsiwuyanga. Lakini tsindi nitsili disturbed abundu, nitsinyolire omusinga kwabo kwapomokha, tsinyala khwinjira anytime. Ne musiku tsiokhuwuya tsio mubasu, ata somala elisitsa nishili khwinjiramo ta. Olalola tsa nitsitsa. Tsimbawo nende ebindu bilombanga bino, noli nende tsishilingi 1000, 2000, 2500, musinga kunyala khuwa. Lakini it depends khandi khu size yako. Tsishilingi 5000 elombwa obulayi bwene. Abandu balakhukata, banyala khukhweresia 3000, lakini nishira bulayi bwene khuno. Material kano kali special. Khandi nibolekhanakho yaumberesia liputi libere mubaranda inyuma. Matiyo kano unless yirandushekho abundu weyinjirire. Elamola tsa khwikulu khuno, ibula mwekhutukhakho ta. Mumakhono olaba wibwalile tsine tsino. Close. Sasa murwe murayi. Nebalomba eshichunjiro. Efwana walekhakho tsitundu, ne tsinjira tsila chachira she mundu mulia tsikhuluma. Khorusia bwangu. Buli abundu barama mbukula right. Okhubera khwalomba smoker khwaramo omuliro, lakini kenyekha tsinzushi nitsiwekho khubira bulayi. Lakini itaonekana tu. You are now ready khutsia khulia khubushi. Sasa olaba nende smoker. Sasa, sawdust mukari muno. Yes. Khufunikha. Omuliro nikulimo nokhola ori nofuura, eliosi lirula linyinji. Eliosi yeneyo, oletsa khutsinzushi tsianje. Noshili khufunula ikulu iyo tawe, okhupe round. Tsinzushi tsimeere, eliosi limesianjia tsinzushi, tsilekha khuba violent sana tawe. Tsilakhweresia time, khandi tsibe dull. Nitsiakhaba dull, nochaka khulia obushi. Elaboyire ata ewe omwene okhutsiira nokhupaka nitsifwa. Khandi tsilakhunyasia sana ta. Nokhopa nende asuna norusiakho, nochaka khulia obushi sasa. Ne obushi bwene obo, niwakharusia shino khushicheyo shikho, tsinzushi tsino, nolenya ori wire sana ta, olatsipangusa nende Ino tsikalushe mumusinga. Tsileshe obushi tsa pure, nolera indoo khulia eyo. Basi nende shirotwa, nokhalaka obushi mundoo bulia. Nokula eshibao, okalusie position yayo, kho inzushi itsirire khulongakho khandi. Sasa tsisa tsino tsinyinji tsisamule. Tsitsire. Tsireshire tsa abasikari. Ano khube nende misinga 11. Tsilolekhanga. Ndinjira tsiroreshe tsiri. Sasa buno nofuna isuku, mwesi mulala, nibuli bunyishi sana. Eh, sana. Sasa khube nende misinga 11. Ne 11 chenjirira khulala, chakhomerera khulala, khwafunira khulala. Khurusiamo tsilita karibu 40. Nikhwakharusia obushi bwene, nikhwakhachunga, nikhurusiemo mani. Omusinga mulala kunyala khuba kwaba infected nende shindu bari emoth. Emoth ne nokukuyakuya kundi kuri nana, kwenyanga khufwana khandi ori inzushi. Kutsitsanga mukari mulia nako kuchache khureramo bana bako, ne nikulia obushi mpaka tsinzushi tsino tsiwuye. Niye danger yakhubetsangakho ninayo khuli awo ano. Khwalimo emoth mpaka khwarusia maana kalia khwatsia khwasamba. Khwosia mukari mulia kho tsinzushi tsienjira mubuya. Khunyala khuba khulalitsanga obushi mushiro, ne ifula yitsa. Ifula niyakhetsa, kalamina bari nelakwa irio, mpaka elakwa ikwe mubushi bwa khulalombanga. Ne obushi sibwenyangakho emixture ya amatsi, okhusasania na amatsi ta. Nowenya obushi bulayi bwene, buli pure, olakhasasiakhomo amatsi, ata litonde lilala lienyene ta. Kho niyitsukha niyakhunyola yomo, khwilukha kamo netsindoo tsia khulalilanga, khwenjeshe muno fwesi khwikamemo, khuleshe khutora, niyakhawakho khutsie khumalire ekasi yakhuba nikhulakholanga. Sasa misinga chino khwara lubeka lwomukunda khumwalo khwene embi khumatsi. Ekusuti yeneyo tsinzushi tsienyanga amatsi, kho tsilomba obushi, tsinywetsanga amatsi. Ne niwara ale wene, tsinyakhanangaho mpaka tsitsikhaba amatsi ale, kho ano khwara embi ya muchera, tsitsitsa tsa mumuchera yomo, tsinywa amatsi, nitsitsa khutsirira nende ekasi yabwe yobushi. Shifune shia khabili, omukunda kuno, ikulu iyo bandu bamenyayo, tsinzu tsiyo, bana bayo, khandi balimangayo efiakhulia. Ne nora iweneyo, tsinzushi tsinyala khuvamia abana, nomba abandu, nomba tsing'ombe nitsira. Kho khwalola khuri wakhunyala khunyola enafasi indayi ye tsinzushi okhumenya, tsileshe khurera obusolo nende binadamu tawe, ni amuchera ano. Shichira inzu ibula ambi chiti tawe. Ne khandi khumuchera khuno, khulimo olalolanga emisala chikho minyinji chia maua. Ne amaua niyo obushi. Tsinzushi tsiayanza amaua, shichira tsirusianjamo